Salmo 28. Pakimallo nga pakiddaw ta uffun. Agalat taka, Afu, nga minangiyegu niyakan. Karitu emma ngana nga tangngagan. Nu ariamma ginnan, ay tadday nga ta totolay nga i pangetad da ay i lugar na natay. Karitu ginnamma ta pakiddo ta uffum mu, ta pangitayag ku ta lima ta templom nga masanto. Karitu ariamma nga itange sentensia ta totolay nga marakay i kuwad da, totolay nga maguvovug tu mapia, ngem napannu ta lussaw i futu da. Kastigowam mu ira gafu ta kingwa da, gafu ta marakay nga edda nga kingwa. Gafu ta ngamin nga kingwa da, kastigowam mu ira. Ibalo mu, Afu, i mepangngo nira, ta ariad da nga ikakua i kingwa na Yafu onu anni laman nga enna nga pinaratu. Yatun tu kastigowan na ira anna pittanan na nga daralan ira. Dayarayawan nu i Yafu. Gininna na i pakiyoffuk ku. I Yafu i sikan anna kalatag ku. Yaya i pammakatalakkak ku. Magayaya nga megafu ta panguffun na. Ikansiok ku i paddayarayo sa. I Yafu i mamasikan ta totolay ira. Iyegu na i patul nga sinullo na, anna yaya paga i mamalyag sa. Palyaram mu i totolem, Afu. I totolem ira ay bendisyonam mu. Sikaw paray i pastor da. Tagibiyam mu ira adde noka. Salmo 28.